Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, u'owai ami fefu Ya'ahowu. Omuso dödögu tola ufalukhaisi ami zui ba lala halöŵö basöbasö dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias andre. Fatua lö ta'angerönusi daroma li Lowalangi, mangandrö ita. Masuno döimö Ama Lowalangima, ba ma'andrö saohagölö fefu mbua lau khöma. Ba iada'e So'aya omasi ndra'aga wango'guna'ö ginötö andre ba wombaso, ba ba wo'angerönusi daroma liu, si tobali sulu ba lalama. Ma'andrö khöu, ena'ö be'e khöma wa'aboto ba dödö, soroi Gehehau ni'amoni'ö, ena'ö tola mafalua ba wa'aurima ero ma'ökhö. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso mangandröga yaduhu. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, si tobali angerönuada ma'ökhö, si no mufa'anö ba buku Renungan Wasiat, tehalö moroi ba zura Sinunö faza 82. Si tobali tuho, ya'ia da'ö fa'atulö ba zi lö fa'abölö. Sia'a ni'angerönusida moroi ba ngawua si tölu, imane ba da'ö, "Mi'ohe ba lala huhuo zide'ide andrö, zi lö ama, si lö ina, mitolo nifakao ba sinumana, ba mi'atulö'ö." Ira talifusö ni'omasi'ö, ba ginötö si lalö, tehöngö duria samösa nono pejabat si no fasala ba no lahuku ba gurunga, izumagö la'efasi. So zanguma'ö, tola alua da'a börö me no lasölö hakim, ma zui sanguhuku awö jaksa. Fefu zamondrongo duria da'a, oi mofönu. Asese göi tarongo, hewisa niha sinumana, niha zide'ide, lö lasöndra wa'atulö, na göna ira farakaro. Ba hiza ba daroma li nibasoda mege, tefatika khöda wa ya'ita andre fefu, he zi no zi tobali sondrönia'ö, zi tobali sanguhuku, ba he göi niha si to'ölö, ya'ita andre no ikaoni ita Lowalangi ba wolau fa'atulö ba wa'aurida ba gotalua nawöda niha. Sinunö 82 andre tetandrösaigö khö ndra sondrönia'ö awö ndra sanguhuku ba wanga'asogö fa'atulö. Ba ngawua si tölu ifadoro wanguma'ö sanura sinunö andre, ena'ö la'ohe ba lala huhuo zide'ide andrö, zi lö ama, si lö ina, nifakao ba sinumana. Ena'ö göi lasöndra wa'atulö. Fanegu da'e khö ndra sondrönia'ö ba khö ndra sanguhuku, me asese da'ö ni'angeragöra zoguna khöra manö. Mangowuloi gokhöta, ba na tola latarai niha sato. Börö me so khöra kuaso, ba lalau manö somasi dödöra. Ba no Lowalangi samösa sanguhuku ya'ira, na lö la'osindruhugö wolau satulö. Ira talifusö ni'omasi'ö, tetandrösaigö khöda göi wanegu andre. Da tafaigi göi wa'aurida zamösana hadia no talau zatulö ba nawöda niha. Böi tahöndrögö niha side'ide, sinumana, si lö satua, si lö sanolo, si lö fa'abölö. Böi ta'osawuyu ira ha börö me sinumana ira. So sa Lowalangi sanolo ya'ira. Ba khöra andre, ba no tekaoni ita ba wame khöra fa'abölö, ba wame khöra tolo-tolo, ena'ö tebönökhi zoguna khöra, ena'ö owua-wua dödöra, ba ena'ö lasöndra wa'atulö. Mangandrö ita. Ma'andrö saohagölö daroma limö si no ma'angerönusi, ba ma'ila So'aya wa itaria göi lö sökhi gamuatama khö nawöma niha. Itaria lö malau wa'atulö. Itaria ha zoguna khöma somasi ndra'aga da'ö ni'era'erama. Tolo ndra'aga So'aya, ena'ö daroma limö si no ma'angerönusi samatika khöma, ena'ö göi ma'ila wa no tekaoni ndra'aga ba wolau satulö, ba wamalua ngawalö si sökhi, ba wa'aurima, ba gotalua nawöma niha. Ba döi Yesu mangandröga yaduhu. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, irugi da'a gangerönuada ma'ökhö, böi olifu ami wo-subscribe, like, ba mifa'ema khö nawöda tanö bö'ö, ena'ö faoma tola ta'orifagö daroma li andre, tafalua zatulö ba wa'aurida zamösana. Ya'ahowu.